Жагьилзабазул хабар, гӀалимзабаз гьеб жо абуларо. Щайгур Аллагьас гьикъула щивав гӀалимчиясда: «Дица дуй кьураб гӀелму дуе кьун, дуца щай гӀамал гьабичӀеб?» Дица кьурун дов ГӀумари гӀелму, дов ГӀумарица гьабу-гьабураб жо щай дуца гьабичӀин гьикъуларо гьав ГӀалида, гьав ГӀали гӀалимчи ватана. Гьасда гьикъула дуй кьураб гӀелму дуе кьун. Щивав чияс жиндир кьун, жиндир лъаялдасан тӀалаб гьабуна дир къиямасул къоялъ цӀурас. Амма гӀелму цӀаличӀев чи вугунани, гӀелму цӀаличӀев, я цӀалулев вугев, рагӀалде вахъинчӀев гъодинав чи вугев, гъосе гъов гӀалимасда нахъ вилълъараб лъикӀаб жо буго. ГӀалимасда нахъ вилълъине, бокьарав гӀалимасда нахъ вилълъине бегьула, жиндирго ракӀалъ ахӀулев гӀалимасда нахъ. БичӀчӀунагури, гӀалимасда нахъ рилълъине ккола гӀелму лъаларев чиясе. Щайгун жиндирго гӀакълу рекъон бокьа-бокьараб гьабизе бегьуларо. Гъос гьикъизе ккола, гъос гьикъила кинав чиясда. КӀуй гӀалимзаби рукӀун гӀемерал, батӀида рукӀун гӀалимзаби, 10, 20, 30 гӀалимчи ватани, гъозда гьоркьосан бергьарал гӀалимзаби руго 10. Цо дагь гьоркьохъе руго жеги 10. Цо дагь слабый гӀадаб жо 10, 30 вугонаха, мисалалъеха. Гьав бищун бергьарав гӀалимчи, гӀалимзабиги тун, гьав слабый гӀалимзабазда гьикъизеги бегьула. Гьасе гьагъал, гьав чиги гӀелинаб кколеб батана. Гьасе тӀаде бечӀо гьалги жо хӀакъун тун довасда гьикъизе. ВичӀчӀуге, гъос асе кьолеб, асу жавабал кьезе кӀолеб гӀелму гъосухъ батана. КӀвечӀин гъос абиз кколалъ, гьеб жо мун гьудулсда гьикъизе а. Гъосе лъалар бицин буларелъул, гъо гьоркьохъесда. Гьоркьохъесги абура, вала мун гьалъав гӀалимчи вуго, дусда гьикъизе ана. Гьале гьагъадин гӀалимзабаца жодода гъоб гьикъараме хадак, цере-церехун жиндасуго кье жаваб кьезе кӀолареб гӀелму букӀунани гъос тӀадехун гӀадин ритӀизе ккола. Амма гъол жагьилзабазда тӀаде бечӀо дов вищун бергьарав тӀалаб гьабизе. Щайгурелъул гъов ва росулъулги гӀалимчи гӀолев вукӀин вел гьасе. Дова гӀиявеклъун хӀалтӀи руги къадахъан, какал хурхал вопросалъе, гьанив кӀудияв гӀалимчи ахӀдез гъов кколарелъул, вавги дибирасдаги, вавги цӀалулев мутагӀалисда гьикъадги бегьулеб букӀун гъов. Гьедин вопрос буго, цӀакъго кӀудияв гӀалимчиги цеве тун, дагьаб гӀелму бугев чияс гьикъизе бегьилищ? Бегьилин абулеб буго. Гъоб жо гӀелму гъосда лъалеб батанани. Гьедин гьедал гъов гӀалимзаби киналго Аллагьасде аманат гьабун тезе ккола, Аллагьасе тӀамунги тезе ккола. Нилъе, нилъер ракӀалъ ахӀарав гӀалимчиясда нахъ вилълъинеги ихтияр буго. ВичӀчӀуге, нилъер ракӀалъ ахӀарав. Вал гьасдалъун дун Аллагьасе щол, иншааллагь, дица, дида лъал гьасаб чияс гьикъилин, амма жиндиего мугӀалимлъун бокьарав гӀалимчи ккезе рес буго, гъов гӀелмуялъул агьлу гъовги ватанани. ХутӀарал гӀалимзаби мекъи ругин абун, киданиги ракӀалде ккезе бегьуларо. Гьав дир гӀалим вищун лъикӀав вугин, гьал хутӀарал гӀалимзабица гурин абун, гьеб жо ракӀалде ккезе бегьуларо. Дие гьав вокьула, гьас бицараб жо диеги гӀола. ХутӀарал гӀалимзабиги, гьебги Аллагьас гьезул баракатги дие щвайги, нагагь мекъи ккарав чи вугин. ВитӀар нухалъ ккелев БетӀергьан Аллагь, витӀар нухалда рател гьезул баракат диеги щвайгин абун, лъикӀаб пикру гъоздехунги гьабун, хутӀарал жиндирго данде кколеб бакӀалде чӀезе ккола. Гьеб жо гьединаса гьабичӀунани, гьеб мехалъ ккола гӀемераб кӀалъай. Дир дур бачине бегьуларо гӀелмуялда жаниб. Доб умузги цебе росдалда гьоркьоб дир дур бицанила ратӀалъун амуго. Дир гьеб росас ам, дир мучӀуялъ ам гъуз щихъа букӀино. Гьедал гьабизе буларо гӀелмуялъ. Цинги гьедин гьедал гъол гӀалимзабазул шаригӀат данде кколарин абун гьикъун буго чияс, жагьилзаби гӀеле ккучӀани, гӀалимзабаз данде кколин абун буго. Гъоз туларо хали гъол. Гъол кӀалъала, гъол нахъасе лъугьуна гьеб мехалъ, гъоза рекъон гъоб гъварилъи гӀелму чӀечӀев, цинги яги сабрухъав, яги цо гъодинав чи вугунани, гьеб мехалъ гъоза рекъон, гьеб мехалъ ун вачун, гъозул карачи рахъ уна цӀан дувехун, гьеб мехалъ ккола питна бикӀи, гьеб мехалъ ккола кӀалъайги. Гьединал гӀелмуги чияс букӀин ккола, гӀакълуги букӀин ккола, сабруги букӀин ккола, дальновидностьги, цинги гъов чияс абу-абур, гӀадамас абу-абур зуда хадуй хьвадин бугьулар, гъол нух, битӀа нух цӀоритӀизе гӀураб, цинги гъодинаб лъайги, цинги дагьаб рикӀкӀадасеб балагьиги букӀине рекъараб буго. Аллагьас кьеги нилъее гьединал гӀалимзаби, Аллагьас ругел гӀалимзабазда баракат лъеги. Цинги гьединлъидал абулеб буго, гъол гӀалимзабазул мунагьги, жагьилзабазул мунагьги бугила цинги батӀи-батӀида. Жагьилчияс мунагь гьабулила, гъо жив мекъи вукӀинги лъачӀого, жив витӀун вугин гьабулев мунагь. Щай, гьеб мехалда гъо мунагьалдаса тавба гъос гьабуларила. Щай, витӀун вугин чӀолила гъо. Амма гӀалимчияс мунагь гьабулила, гъоб гьабизе бегьуларелги лъан, цо определённый заман гъос гъоб мунагьалда чӀаниги, хадуб гӀайиб гъосул тавба гьабичӀого чӀоларила, вала, БетӀергьан, дун гьаб бакӀалда мекъи кканаха, гьаба дир тавба абизе бегьули. Гьелъ мехалъ нилъеца гъоб цӀакъго гӀалимзабазе кӀалъазе бегьуларо, гьадин буго, дудин бугин абун. Гьелъ цӀакъго цӀодор чӀа, динал вацал, цинги дов имам Шавкани ан кӀудияв имам вуго, хӀатта гъос тӀехьалда хъван батанигийила, жинца гъос абун батаниги, хварал тӀаса нахъе нуж гӀалимзабазда кӀалъагин абулеб. Хварал гӀалимзабазда ва щайгу кӀалъагин, щайгурелъул, гъов рухӀ бахъун мехалдацин, рухӀ бахъулеб хӀатӀахъасан, гьаниб къулкъас ахирда гьанив щолаха, гъаргъарин абула, гьаб гъаргъаралде щвезегӀан, гъос гьагъ жинца абулеб, тавбу гьабун батанани, тавбу шартӀ гьечӀо кӀалалъ абизеги, ратӀа тавбу ратӀ бухӀани, жинца пулана абураб жо барекъилъ абе БетӀергьан Аллагь, Аллагьасда лъалеб, Аллагь балагьулеб, ратӀлъида бугеб. Ва ракӀалъ гъос тавбу гьабунанани, гьагъаб хӀалалдацин Аллагьас гъос тавбу къабул рес бугила. Гьелъимаха мун ваккуларила Аллагьасдаги, гъос ракӀалда гьоркьоб лъиениги бакӀ гьечӀо ва ваккизе лъаларила. Гьединлъидал хун цере арал гӀалимзаби, хун цере арал гӀадамал кинал рукӀун ратаниги, Аллагьасде гьелги тӀамила, битӀа нухалъ хун ратайгин, БетӀергьан Аллагь, цинги рухӀ битӀун бахъун батайгин, батина гьезул амру гьединал лъикӀаб пикру гьабел хун аразе. А чӀаго руги ратанани, дуда гъо чиясда аскӀов ун бичӀчӀизе кӀолеб бугунани, гъосул мекъаб дуца баян гьабила. БичӀчӀизе кӀолеб гьечӀунани, гӀемерха гӀереккун чӀун, гъосул иш Аллагьасе тӀамун, гъол мекъалъун дуда рихьулел ругунани, гъос гьабураб мекъаб дуцаги гьабугила, мунго битӀараб хадуги чӀайин абулеб буго. Гьеб цо рахъалъан, цинги битӀар гӀадаб жо бугин кколаха, цинги дида ккола гьедина битӀараб бугин абун. Аллагьу агӀлам, цинги дида батӀа кинал битӀун бихьула кколарелъул гъопа. Цинги жиго гьединасан дицаги, алхӀамдулиллагь, Аллагьас рецц, гьел гӀалимзал аскӀоб гьагъаб мазгьаб ккола, гьеб мехалъ дица дин хӀалгурги тола, цинги Аллагьасе гъулги тӀамула, гьедин тезеги ккола, тани тараб нилъер лъикӀаб буго. Бищун лъикӀаб буго кӀалъаги, гӀалимзабазул хӀакъалъулъ кӀалъаги, цинги Аллагь гурхӀел киназул. Гьанже дов гӀелмуги, гӀелмуялде рагӀаракьалдеги щвечӀел, жагьлуялдаса кӀара цо гьоркьоб хутӀарав чи рукӀуна гъол, цинги Аллагь гьезасаги цӀунагиха. Гъол лъикӀав рукӀунаро гъол. ГӀалимзабаздаги рахинчӀел, жагьилзабазул даражаялдасаги арал гьоркьор ругев чи рукӀуна гъол. Цинги гъол сабаблъун гӀалимзабазде кӀалъазеги бегьула. Аллагьас гьезиеги тавбу кьеги, Аллагьас гьезиеги гӀелмуги кьеги гъоридал. Цо-цо дарсаца къватӀир анцӀ кколелъул гъолккан щиб, иншаллагь, букӀине дажаниги маслахӀат. Хадуб, ويستحب القنوت, суннат гьабугила жеги гьеб Магьдина цӀализе, في النصف الأخير من شهر رمضان، في الركعة الأخيرة من الوتر. Нилъеца бицана ха рогьоткӀал, щиб рогьоткӀалда нилъеца Магьдина цӀализе суннат гьабуго, гьединго нилъер мазгьабалда суннат гьабугила, Рамазан моцӀалъ 15 кӀал ккураб мехалда, 15 кӀал хадусеб, 15-ябго кӀалалъ, доб таравихӀазда гуреб витрулъул ахирисеб ракагӀаталда гьенибги цӀализе, гьебги бугила, суннат. ولنا وجه, жеги цоги нух бугин, нилъерго мазгьабалда абулеб Нававияс рахӀимагьуллагь, أن يقنت فيها في جميع شهر رمضان. ТӀубараб Рамазан моцӀалъго, гьеб мехалда суннат гьабугин, гьеб Магьдина цӀализе ин абун, абулеб рагӀиги бугила цоги. Гьаб буго, цинги гьеб имам Шафигъиясул рагӀи, имам Абу ХӀанифал рагӀи буго гьеб. ووجه ثالث في جميع السنة, не только Рамазан моцӀалъ цӀали гурли, тӀубараб лъагӀалалъго Магьдина цӀалин абураб бугила, гьеб бугила, وهو مذهب أبي حنيفة, Абу ХӀанифа мазгьаб бугила. ТӀубараб лъагӀалалъго, Рамазан моцӀалъги, Рамазан гуреб моцӀалъги, витруялда кидаго ахирисеб, цинги, ракагӀаталда гьеб Магьдина цӀализе. والمعروف, гьанже гьеб лъалеб жо, من مذهب, нилъер мазгьабалда бугеб, هو الأول, гьеб тӀоцебесеб бугилан. ТӀоцебесеб щиб бугин абураб? ТӀоцебесеб Рамазан моцӀалъул 15 кӀал ккуралдаса хадуб, 15 къоялъ. Нилъеца Магьдина цӀалула, кида цӀалулеб, витрулъул ахирисеб ракагӀаталда цӀалула. ТӀокӀаб жо нилъеца цӀалуларо, рогьоткӀалда гурони. Значит, Магьдина цӀали лъабго батӀайсахъ буго нилъер мазгьабалда. ТӀоцебесеб Магьдина цӀали рогьоткӀалда хадуб, гьеб кидаго цӀализе суннатаб бихьизабун буго цо. КӀиабилеб Магьдина нилъеца цӀал тӀаде къвалелъе балагь бачӀана, Аллагьас гьезда цинги хъвасар гьареги, цинги Аллагьас гьеб балагь, нахъе балагьцаги нилъ цӀунаги, нагагь бачӀанани, бачӀараб нахъе борхайгин абун, гьеб дугӀа Магьдина цӀалила. КӀиябго. Лъабабилеб Магьдина нилъер буго, Рамазан моцӀалъ щиб балъагӀали, 15 къоялъ цӀалулеб. ТӀокӀаб нилъер гьеб бугони Магьдина цӀалулеб нилъер мазгьабалда гьеб. Хадуб бицун буго гьаниб, гьеб буго кьучӀаб къагӀида. А руго рагӀаби, боцӀараб вопросалда жаниб хилаф гьечӀеб букӀунаро. Цо гӀелму гьечӀев гӀалимчиясда, гӀалимчи вукӀуна цере рукӀарал умматалъул, гьаб бицун гӀадгъуб. гӀелму даражадаги тӀаде вахинчӀо, гьав жагьилалъе ара гьоркьохъе руго. Муса гьикъулеб буго цо-цо суалал, цо-цо жаваб кьолеб букӀуна, цо-цо кьолареб букӀун бугоса. Гьале лъалареб жоялъ лъаларин абун кӀолеб букӀун гьечӀо, уста. Ос абун гьениб хилаф бугин абун бугоса. ГӀалимзабазул разлу насиб. Гьеб мехалъ кида гъоди-гъодин абун буго, цо цӀодоро чи камуларелъул гъов гӀелму гьечӀонаниги, дагьал цо цӀодорлъи бугев чи камуларелъул, гьеб гъос ракӀалде ккун Аллагь гьав чиясда цо гьас цоги гӀалимзаби рукӀунаха, жоги лъан Аллагьасда лъалин абун, ва кинаб дохъи жуго лъугьин, жуго таваллугӀан, цогидазе нухги кьунха, жуго кӀалъачӀо нахъ гьанчӀаралги рукӀун гӀелмуги лъалел ругонаниги. Ва имам Маликида, имам Маликица гьадин гьабурабха, дусда гьикъула, моцӀалъ осухъеги рачӀун, цинги 30 суалги босун рачӀунаха гъо. Ва доркьоса 16, цо риваяталъ 18 вопросалъе жаваб кьола. Ва гъо хутӀарав жугьин абула гъоса, имам, жал моцӀалъ рачӀана. Жидеца щиб абе жо нахъа ругезда? Имам Маликица абулаха, гьел нахъа ругезда абейда нужеца имам Маликица абугин жинде лъаларин абу. ГьатӀул гургъо жаваб кьечӀо тараб. Тананиги цинги хӀажат бихьичӀого жавабалда жани маслахӀат бихьичӀо тараб буго. Ва маслахӀат гьабизе жаваб кьезе кколеб тӀадаб тун. Гъоса бихьулеб букӀана гъоса жаваб кьезе букӀана. Гьединлъидал кьурабщинаб суалалъе жаваб букӀунаро. Бицун бугеб. Цо хабар букӀана. Ва гьадинаб цо-цо мажлисалда гьоркьоб урокалъа цо-цо дурехун унеб гӀадат букӀун, цо Шамалъул гӀалимзабаз. Дунги гъудал ругьунлъун вуго, гьедин цо-цо къварилъи букӀинаро.